Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg phim nyuj vais coj los piav los yog tham rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog koom kev lom zem nyob rau saum huab saum cua. Mas zaj dab neeg no kuj yog xa tuaj ntawm ib tug yawm txiv lub npe hu ua Zoov Kos no na. Mas nws kuj tau hais tias zaj no mas tshwm sim thaum xyoo 1950, kuj yog tau ntev loo los lawm thiab. Mas raws li nws tham no mas yog tshwm sim rau lawv yawg no na mas hu ua Nyiaj Tsav no. Mas nyob rau lub zos Roob Nqeeb no na, mas lub zos Roob Nqeeb ntawd no mas raws li lawv tham no mas nws nyob rau sab qaum teb lawm. Mas lub sij hawm ntawd no mas uas yog lawv yuav mus tshwm sim cov teeb meem no no mas lawv kuj tau sib yaum li ob peb leeg thiab. Uas yog lawv yuav mus tua nas tua noog thiab qhov tseem ceeb no mas lawv mus muab tshuaj no na. Lawv mus lob tshuaj thiab lawv mus tua nas tua noog ua si. Ces Nyiaj Tsav thiab Nyiaj Tsav ob peb tug kwv tij ntawd ces lawv peb leeg nrog rau Nyiaj Tsav lawv plaub leeg. Mas lub sij hawm ntawd no mas raws li lawv tham mas Nyiaj Tsav poj niam twb tsis tshua pub Nyiaj Tsav mus vim hais tias nws ua npau suav tsis zoo. Nws twb hais rau Nyiaj Tsav tias, Ab koj txiv, zoo nkaus kuv pw ua npau suav tsis tshua zoo, ces cia li lub sij hawm uas nej mam li mus. Tiam sis Nyiaj Tsav nws kuj hais rau yawg poj niam hais tias, Peb twb sib yaum tau lawm ces tej zaum tej npau suav ntawd xwb, tsis muaj dab tsi kom tsis txhob xav ntau ntau. Ces lawv cia li mus lawm na, lawv cia li mus mas thaum ntawd lawv mus ib tav su dua ces lawv kuj mus txog rau ib koog zoov. Vim tias cov tshuaj ntawd no nws nyob rau lub sij hawm ntawd mas yog nyob deb deb rau puag tom tej hav zoov laus xwb na. Lawv kuj pes nrhiav thiab kuj yog mus tua nas tua noog coj los noj thiab. Lawv mus txog rau ib lub zeeg tiaj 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 dav, cuag cas ho hav zoov nuj xiab doog dub nciab xwb. Lub sij hawm ntawd tib neeg tsawg tsawg xwb ces hav zoov hav tsuag tseem tshuav dav thiab loj heev. Hais txog tsiaj nruab nrag, hais txog nyuj qus, ntxhw qus, mus rau tej tsov, mos lwj, tej tsiaj phem tsiaj zoo puav leej muaj na. Yog Nyiaj Tsav lawv mus txog ces o, hav zoov nuj txeeg ho hneev mos lwj hneev nyuj qus tej mas loj laig xwb. Ces lawv tias, Ab, yog tias peb yuav nrhiav tshuaj no ces nrhiav lub zeeg tiaj no thiab lawv mus pw tua nas tua noog rau lub zeeg tiaj ntawd. Ces thawj thawj hmo kiag na, thawj thawj hmo uas yog Nyiaj Tsav lawv pw kiag rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd ntag, ces lawv plaub leeg ces muaj ob yawg ces nkawd tias, Ab, yog nej yuav nrhiav tshuaj no ces cia Txoov Pov wb mus rau puag pem roob tso, wb mus saib seb puas muaj kauv khaws txiv thiab wb mus tua me ntsis nas noog ib chim tsaus ntuj peb thiaj tau ua mov. Ces Txoov Pov nkawd thiaj li tau mus rau pem roob lawm. Nyiaj Tsav nkawd thiaj li tau nyob rau ntawm lub chaw, nkawd kuj ua tsev nplooj huv tib si cia. Ces nkawd kuj mus lob tshuaj nrhiav tshuaj thiab nkawd kuj mus rau nram qab roob nram lub zeeg tiaj lawm. Ces yog li ntawd ces nkawd mus ib chim yav yuav tsaus ntuj kiag ces lawv kuj los zom zaws kuj tsis muaj leej twg tua tau li. Tiam sis mas Nyiaj Tsav kuj ua tau ib zaj npau suav kuj yog txaus ntshai kawg nkaus thiab. Nyiaj Tsav ua npau suav hais tias lawv pw rau ntawm ib lub zeeg tiaj, mas muaj ib kob nag xob nag cua loj heev los muab lawv nplawm, mas lawv ya tag li lawm tshuav Nyiaj Tsav ib leeg nkaus xwb no na, mas ua rau tej xyoob ntoo ntawd qaug tas li. Ces yawg tsim los ces o, ua cas twb yog ib tag hmo dua lawm. Ces yawg kuj los rauv rauv taws ces nyob nyob ib pliag ces ib yawg sawv los noog tias yog ua cas pw tsis tsaug zog. Nyiaj Tsav nws kuj hais rau yawg ntawd hais tias, Ab, pw nkaus lam ntawd ib tug npau suav li ntawd es zoo nkaus tsis tshua qab siab, sawv los nyob xwb. Ces sawv los nyob pom kev ces Nyiaj Tsav thiaj li hais rau lawv tham rau lawv ces lawv thiaj tias, Ab, tej zaum tsis muaj dab tsi kom txhob xav ntau ntau. Ces Nyiaj Tsav hais rau lawv tias, O, ua cas zaj npau suav no kuv ua tag ces kuv kub kuv pob ntseg na, thiab zoo nkaus kuv tsis qab siab li, ntshe tom tsev muaj teeb meem lawm. Ces kom lawv cia li rov qab los tsev xwb. Tiam sis lawv hais tias cia lawv pw ib ob hmos ntxiv tso, rau qhov tias deb deb kawg nkaus li ces nws qhuav tuaj txog ib zaug xwb. Ces hmo ntawd lawv thiaj li tau loo pw rau lub tsev qub no na. Ces hmo thib ob thaum uas yav yuav laug tsaus ntuj ntawd, Nyiaj Tsav nws kuj nqa tau ib rab phom kej ntawm ib tug phooj ywg, nws kuj hais rau lawv tias nej nyob twj ywm no, ces nws taug lub me nyuam zeeg tiaj ntawd rau puag nram ub, es nws mus xauj nram kwj ha nrad saib puas muaj nraj los sis yij pw. Yog tsis muaj no ces ib pliag yav tsaus ntuj kiag nws mam li taws tsau rov qab los, vim hais tias nyob rau yav ntuj thaud tsis muaj teeb tsom li niaj hnub nim no, tsaus ntuj ces tsuas yog taws tsau los tsev xwb. Ces yog li ntawd ces Nyiaj Tsav thiaj li tau mus lawm. Nyiaj Tsav mus txog rau puag nram ub ces ua cas cia muaj ib tug kwj ha me me. Ces thaum ntawd mas yeej yog kab li tias yav uas yuav laug tsaus ntuj kiag ntawd na, kab li tias yav 5 mus rau 6 moos tawm ntawd uas yog tab tom pib hauv kwj ha dub vog ntawd. Ces Nyiaj Tsav taug taug kwj ha saib puas muaj npua li no ua cas, lub kwj ha tsem kiag rau nrad ces yog taug kwj ha ua cas txawm hnov dawj pob zeb nrov nplij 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 nploj nrad tuaj, ho zoo nkaus txawm hnov nrov khib khib kuj nkuaj nrad tuaj ces ab, npua tshom pob zeb cas ne. Ces yog thiaj li nta loo phom ces nyas nyas mus xauj kiag rau tus kwj ha nkhaus kiag nrad no ub tsis yog npua teb sav, yog ob tug niag mas tej zaum yog koos kaim los sis yog dab tsi no. Ib niag ua ntej mas pheej dawj raub ris tiam sis mas zoo nkaus tib neeg tiam sis liab qab, kuj loj tsis npaum tib neeg thiab. Ub, yawg pom kiag ntawd ces yawg ces ib ce tuag tas, pob qa kaws sawv zom zaws ces ub tsis hais ua cas ces cia li rov qab nkaum twj ywm ces tig hlo ces maj nrawm nroos los thaum ntawd yuav tsaus ntuj thiab na, dub vog lawm. Ces yawg thiaj li ncaj qha los los yuav los txog lawv pem chaw pw ua cas txawm muaj ib tug uas yog mos lwj dhia los tav kev no, dhia los tav kev ces ub yawg saib niag mos lwj dhia los tav kev ces yawg ris rau tib phom rau mos lwj. Ces ua cas zoo nkaus twb tsis raug niag mos lwj ua cas mos lwj cia li tsa tuag hlo ntawd lawm. Ces yawg ntxiag mus txog ntua xuas kiag ub ua cas nkaus tsis raug mos lwj ne. Nyiaj Tsav xav xav ab, kawg li twb ze ze chaw no yawg mus hais cov niag kwv tij pem tuaj peb muab nws hlais nqa coj mus qha tso. Ces yawg twb ncaj qha mus txog pem lawv ces hais lawv tias ab, tua tau tus mos lwj nyob nrad uas loj loj thiab es nws nqa tsis tau ces kom lawv sawv daws mus muab hlais. Ces lawv sawv daws thiaj li nqa riam thiab nqa nab ces lawv thiaj li ncaj qha tuaj txog no ub ua cas pawv tus uas mos lwj lawm. Ces lawv thiaj hais rau Nyiaj Tsav tias a, ua cas puag ta peb tuaj no koj twb tias koj tua tau tus mos lwj no ua cas tam sim no peb tuaj txog no cas tsis pom mos lwj lawm es yog ua cas? Yawg thiaj xav xav ub ua cas puag ta mos lwj pw no tuag lawm tiag tiag na. Kuv yeej xuas tuag lawm tiag tiag tiam sis zoo nkaus tsis pom raug ib qho twg li thiab. Ces lawv xav xav ab tej zaum ntshe nws tsis tau tuag nws khiav xwb no na ces lawv thiaj li tau sawv daws rov qab los pem chaw lawm. Lawv rov qab los nyob kiag pem chaw tso thaum ntawd ces tsaus ntuj kiag no qhov muag na, rauv taws kiag rau ces lawv tab tom muab cov yij coj los tseev tseev. Ces Nyiaj Tsav txawm hais rau cov nyuag kwv tij tias ab, ua li no nej ua tau no ces nej tsis txhob muab ua ci na es nej muab hau rau hauv tog raj xyoob xwb. Ces lub tog raj xyoob ntawd ces ib yawg txiav ces yawg tseem rau dej tsawg tsawg rau hauv thiab na. Ces lawv thiaj ntshai ntshai nyob rau lub sij hawm ntawd mas mus yos hav zoov hav tsuag ces lawv yeej tsis pub ua hlawv tej yam ua tsw tsw ntxhiab li na. Ces tseem muab cov nqaij mos lwj coj los txhoov tau ces txawm mus tso hauv lub hav raj ces kua tsawg tsawg ho cov nqaij ntau ces coj los txhiab rau nws qhov cub ces rauv taws loj loj ces sawv daws cia li mus nyob pw tham pem lawm ces tsis nco qab txog. Nyob ntev loo ces ub ua cas mas hnov tsw kub hnyiab ne, ces mas saib ces ub ua cas raj uas nqaij yij ntawd cia li kub hnyiab ho zoo nkaus tsw hiav lawm ces ub nthe zom zaws kom mus muab rho. Ces lawv muab thau kiag los lawv tab tom muab lub raj xyoob phua kiag ub kub hnyiab teb txhia lawm ces tsw tsw puas yog ces ua cas txawm hnov txham no na, txham zoo li tib neeg txham pem roob tuaj. Ces Nyiaj Tsav txawm xav xav ub, leej twg txham ne, mloog zoo zoo ces ub ua cas txham lub suab laus laus pem roob tuaj ces ub, tib co txiv neej yawg xwb ces yeej paub, kuv yeej tsis hais koj, koj yeej tsis hais kuv. Yog yeej xav nyuag siab tias ub hmo no ces peb ces ntshe ntsib teeb meem xwb lauj. Tag nrho ces yawg txawm tias ua li no na, noj mov tsuag tsuag rau es npaj nej ho tej phom zoo zoo peb yuav pw. Noj mov tsuag tsuag tag nrho ces noj phom zoo zoo tag ho sawv daws ces nyob tib co tshee hnyo rau hauv lub tsev nplooj xwb. Nyob tib pliag, kab li hais tias yav li 10 moos 11 moos ib tag hmo, rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas nws tsis muaj moos thiab, tiam sis mas yeej kab li hais tias yav uas 11, 12 moos, rau qhov tias cov niag kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws ntsiag tag ntsiag to hav zoov txias zias. Ces ua cas txawm hnov hu Nyiaj Tsav lub npe: Nyiaj Tsav, koj mus tom tsev koj poj niam mob mob lawm, lawv tso kuv tuaj hu koj no. Txawm hu li no, pem roob tuaj rau puag nram lub zeeg tiaj lawv pw. Ces ua li cas los hmo no ces lam muaj ib tug hu npe, tuav rawv uas Nyiaj Tsav lub npe hu. Tsis pom qab ua cas li ces xyov li los ntshai los ntshai ho xyov yuav ua cas. Lawv yeej ntseeg tau hais tias koog hav zoov ntawd deb heev lawm, cov nyob tim zos tuaj nrhiav tsis tau lawv ib sim neej li. Ces nej paub hais tias tus no ces yog dab los yog dab phim nyuj vais lawm xwb ntag. Ces lawv tias txawm li cas los xij, nej txawm hais tias nws yuav txia ua peb tib neeg los xij, yog pom ces tua kiag xwb ntag. Rau qhov tias cov tim zos mas nws yeej tuaj tsis txog ntawm no li lawm, lawv yeej ntseeg tau li no. Ces lawv pw ntawm lub zeeg tiaj mas dav dav cuag cas na, dav dav cuag cas ces hu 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 ces lawv tuaj nram no ntsia rau pem ces ua cas pom taws teg tsau liab pluj pliv pem los. Ces hu, thiab no ua cas rau ntua los nram lawv ntag. Ces lawv yeej muab lawv cov phom teem zoo zoo qoos cia tos ntag na. Ces ua cas hu hu lub npe ces hu hu Nyiaj Tsav tag ces los los ib nyuag pliag ces los ze ze rau ntawm lawv lawm, kuj tsis deb pes tsawg lawm na. Ces ua cas txog ntua xwb ces txawm muab teg tsau no tshuab tshuab plij plhawj plij plhawj no ces teg tsau tuag ntais lawm. Ces ntsiag to, ntsiag to ces nyob nyob ib pliag ces ua cas txawm hnov cuam ib lub pob zeb luaj nrig nrov nphooj rau ntawm uas ib nyuag kwv tij uas Hmoob Lauj ntawd ib sab nrov poog rau ntawd ces lawv ceeb plhaws saib no, ub, lub pob zeb no yog dawj hauv av los ntag. Ces tos nco xwb ces xob pib nroo lauj, xob pib nroo ho cua daj cua dub los ces npaum nkaus li Nyiaj Tsav zaj npau suav ntag. Cua mas hlob tshaj plaws na, cua los nplawm cov xyoob ntoo lawv nyob ntawd mas lov tas nkij nkij nkuaj nkuaj, tiam sis lub yim txwv no ces yog dab phim nyuj vais ua xwb no na. Ces xa xa ib pliag ces ub, ua cas mloog mas zoo nkaus tim tej cua tsis hlob los hlob ntawm lawv xwb. Ces ua tib pliag ces ub, ib lub suab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj, suab moom npua qhuav quaj, suab moom nkaus li os cuag tsi pem los. Ces ub, tsis tau li ces xyov li lauj, rhaub zis lauj. Lawv thiaj rho loo zis los rhaub los tsis ntsiag li. Ces tseem los ib lub khaub lig loj loj los nplawm ntawm lawv lub chaw nyob ntawd ces tsis paub hais lawv ntshai thiab ces lawv cia li tawg tas qhov ntawd na. Lawv tawg tas qhov ntawd li lawm ces qhov no ces yog qhov uas Nyiaj Tsav tham ntawm Nyiaj Tsav tus kheej xwb na. Nyiaj Tsav thiaj khiav khiav mus mas lub suab uas caum Nyiaj Tsav mas tsis paub hais li moom nkaus as, cov dev sib tog thiab dev nqov mas cuag tsi nram tuaj xwb. Mas xyov yog poj yawm txwv koob pab los yog cas thiab muaj ib lub qhov qos thaum ub ntshai tej neeg khawb qhov qos ces fab fab cuag cas ces dhia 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 mus ces npleem taw ces cia poob rau hauv lub qhov qos ces ua cas mloog ces cua hlob cuag tsi saud, tiam sis hauv lub qhov qos ces haj tsis hnov cua hlob lawm. Ces nyob hauv mloog ces ua cas tsoo av pig poog nrov ho zoo nkaus nrhiav tsis tau yawg li na. Quaj mas tsis paub hais li txaus ntshai tsis txaus ntshai ho xa tib lub suab mas hawb lawg saum nraum sab saud tuaj xwb. Ces Nyiaj Tsav thiaj nyob twj ywm mloog ces ua cas ua ua ib nyuag ntsis ces cia ntsiag lawm. Ces nyob twj ywm pw hauv ib hmos kaj ntug, tsim los txog ub xyoob ntoo lov zom zaws. Ces yawg mam li tawm los txog mas mus khaws tau rab phom ntawm qhov yawg ntog. Yawg mam rov qab los ces ub los txog no ua cas pom ib yawg lawm xwb ho, ob yawg pawv lawm. Los txog ces pom Txoov Kaim nws nyob ua ntej pem ces nyob tib pob. Ces Nyiaj Tsav los txog ces ub nkawd tham tham yog ua cas no ces Txoov Kaim hais tias ub tsis paub los nag hmo mas thaum uas khaub lig los ntswj lawv es lub suab quaj txaus ntshai no ces Txoov Kaim dhia rau nram kwj ha ces zoo nkaus nrad haj tsis hlob ces yawg cia dhia mus txog nram kwj ha ces ntshai ces khiav mus khooj nrad lawm. Yawg nyob nrad mloog mas pem roob los yog pem uas lawv nyob pem lub zeeg tiaj pem mas tsis paub hais li. Ib lub suab quaj mas tsis paub hais quaj nrov sab plaws. Ces o, nrhiav tsis tau ob yawg lauj. Ces ob yawg ntawd ces ib yawg ces nws dim ces khiav ces nws cia li khiav los mus tsev na, ho ib yawg ces nws tau tag sim neej nyob rau hav zoov lawm. Ces nkawd nrhiav nrhiav taug kwj ha nrad nrad ua cas pom ntshav lo li. Mus txog rau nrad ces o, ua cas yog ib tug tuag rau nram kwj ha. Ces nkawd mus txog ces yeej tsis zoo yuav li na. Tej ris tsho hle tag, ho tej nqaij pawv tas, qhov ncauj qhov muag pawv tas li. Qhov nqaij twg qhov raws tej nqaij mos ces zoo nkaus muab noj tag. Ces o, nkawd ntshai lauj, Txoov Kaim thiab Nyiaj Tsav nkawd ntshai ces nkawd cia muab kiag, khawb kiag lub qhov me ntsis ces cia muab nkawd tus kwv tij ntawd coj los faus kiag tag nrho xwb ces o, ntshe ib yawg ntshe nrhiav tsis tau ntshe tuag lauj. Ces nkawd ntshai thiab ces ab zoo nkaus txias txias siab thiab ces rov qab mus tim zos saib zoo cas mam li hais cov tim zos tuaj. Ces nkawd thiaj los npaj tso tso khoom tag nrho ces nkawd thiaj ua kiag ib rab hmov cia ces nkawd cia li dhia los tsev lawm. Ces nkawd khiav ib tav su los txog tsev no o, ua cas twb pom yawg uas lub npe ua, yawg ntawd mas lub npe ua Txam no na, yawg ntawd hnub nyoog tseem tsis tau laus pes tsawg, hnub nyoog qhuav yog li 30 xyoo. Mas yawg Txam ntawd no ces nws twb khiav los txog rau tim zos no lawm. Ces yog li ntawd nkawd los txog ces nkawd saib o, ua cas twb los nyob tim zos ces lawv mam tham yog ua cas no ces lawv mam li sib tham txog cov teeb meem uas lawv tawg tag ntawd ces lawv thiaj tias o, yog li ntawd ces ib yawg kwv tij ces nws tau tag sim neej tim hav zoov tid lawm. Nkawd twb muab nws faus cia tid lawm ces yog hais tias los li ntawd es Txam twb los txog tsev lawm no ces lawv tsis mus lawm no na. Vim hais tias lawv ntshai heev ces lawv tsis kam mus lawm. Ces hais tias o, yog li ntawd twb muaj chaw thiab twb paub meej li ntawd lawm ces nyob ib ntus puav kom tsis tshua txhob ntshai thiab kom nyob kom siab tus tso lawv mam rov qab mus saib. Ces cov nyob hauv tsev ces cem cov tsawm lawm thiab cov quaj los muaj, cov cem los muaj. Ces lawv kuj yog nyob nyob tau li ib nyuag ntu tom qab lawv kuj mam mus saib teb chaws ntawd ces ua cas los pom muab lub ntxa ntawd hlib hlib ho zoo nkaus lawv teb chaws ntawd mas lwj tag li na, ntsoog tag, suav tes dab tsi los muab tsoo ntsoog tas li. Ces yog li ntawd ces lawv tau ntshai ces lawv rov qab los tsev, lawv thiaj muab tham zom zaws li no cia no na, ces kuj yog ntev loo los lawm. Lawv kuj yog muab tham tham li no ces kuv kuj muab tham raws li cov uas txiv ntxawm los yog cov phooj ywg lawv kuj yog xa tuaj li no thiab xwb. Ces kuj tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj soj qab tau los mloog peb cov dab neeg los yog sab sij huam nyob rau saum huab saum cua no thiab yom, ces ua tsaug ntau ntau.